Re' Poqomchi' Molaab' reh Molaab' Mayab' Chii' reh Paxiil, Comunidad Lingüística Poqomchi' reh Academia de Lenguas Mayas de Guatemala, xutik'aa' i k'uhtanik kuuk' taqe k'uhtaneel Tuhkurub'. Re' taqe k'uhtaneel suq kik'ux ruum chi re' keh nkamanik keh pan taq ju'jun chi tijinb'al re' kikamanik wii'. Je' aj re' noq re' keh nkiq'or chi xtil ma'xta reet noq re' keh nkitijej rutz'ihb'jiik reh chi je' re' ma' ne ta chik nkik'axkilej ruk'uhtjiik kuuk' taqe ha'lak'un. Je' aj re' noq yu'naak ne nqab'iraj kiib' ixib' oq kiq'orb'al ju'junoq chi k'uhtaneel. Wilqooj hoj jarub' aj k'uhtuneel ayu' chi cholooj reh q'orb'al Poqomchi', ru'um chi ajwaal wach, ru'um chi wilik taqe ju'jun ab'ixb'al qojponik wii' k'uhtoom, wilkeeb' taqe kiq'orik chipaam Poqomchi'. Wilik taqe ju'jun chi ch'uut kiq'orik chipaam Poqomchi'. Ru'um aj je' naq wilqooj ayu' hoj jarub' aj k'uhtuneel, xojq'orob'jik, xojchalik, qeht'aliim naq q'ee' kamaneel nkamanik, qeht'aliim naq re're' kiq'orb'al taqe ha' wilik taqe npoon qacholej chipaam ju'jun ab'ixb'al reh naq chi ne wo' nkamiin qeh, wilik taqe ak' no'jb'al nk'uhtjik. Re' aj k'achareel chiwaj ju'jun chi iij chi' chi cholooj, ma' nik' ta nenkuxik rooq cholooj, re' hoj chipaam qak'achariik qalqal naqacholwiik, naqanab'eem ju'jun no'jb'al, ma' ru'um ta naq chi re' hoj, hoj chik aj k'uhtoom qeht'al chu'nchel, ma' chih ta wo' hoj, wilik taqe ak' no'jb'al nk'uul loq, ajwaal wach naq re' hoj naqatijem ju'jun chiwaj junk'aam kijalb'ik taqe no'jb'al ma' eliik ta wach, ru'um aj je' naq re' hoj naqaye'em riloq'al ju'jun ha' wilik cholb'al chi b'anariik yu'naak wilqooj ayu' chipaam riyu'ul San Miguel Tucurú, chi qooj chi cholooj, re' taqe aj k'uhtoom wilkeeb' ayu' chi' kiye'em qeh chi nab'jik ha' wilik richa'rab'il, re' ha' wilik q'orb'al reh ju'jun chi q'orb'al wilik ayu' chipaam tinamit. Ru'um aj je' naq wilqooj ayu' chi' qanab'eem, ha' wilik chi' qanab'eem, ha' wilik chi' qacholem, re' hoj najik qak'uhtaam wo' chik keh taqe ha' wilik aj cholool re' qojponik wii' kamanoom, reh chi je' re' naqanab'eem chu'nchel naqawuhtiik pan komonil. Re' hoj ajwaal wach naq naqaye'em qak'ux reh naq chi suq qak'ux wilik qano'jb'al pan qak'achariik, naqanab'eem ju'jun ha' wilik no'jb'al chi k'uliik loq, ma' ha' wilik ma' qojponik ta wii'. K'aleen taq tuut, k'aleen taq haaw, formo parte del grupo de los docentes que nos preparamos con el poqomchi' aquí en Tucurú. La verdad es de que yo me siento bien satisfecha de formar parte de este grupo. Le agradecemos también a la Academia de Lenguas Mayas por facilitarnos ese aprendizaje, ya que ha sido fundamental en el desarrollo de mi trabajo como docente. Yo trabajo en la comunidad del caserío Las Flores, la cual es una comunidad donde se habla el poqomchi' y también el q'eqchi'. Esto me ha venido a ayudar en el proceso de mi trabajo, porque yo trabajo con primero y segundo grado. Llegan los niños y no me entienden ni en q'eqchi', mucho menos en español. Entonces, yo he puesto bastante de mi parte. Me integré a este grupo por la necesidad que tenía de aprender. Me ha ayudado bastante. He tenido una mejor comunicación con los niños. Se ha visto que el aprendizaje ha mejorado. Yo ya hablo un poquito, entiendo bastante ya. Y sí es un desarrollo total en nuestro trabajo. Estamos muy agradecidos y he invitado a más compañeros a que formemos parte de este grupo y estamos en el proceso. Esperamos seguir, pues, preparándonos más, porque, como dicen, de que no queremos que a los niños se vayan a castellanizar, sino que lo que se pretende es fortalecer el idioma que se habla en las comunidades. Yo creo que eso es lo que se está alcanzando con este trabajo que la academia está brindándonos a nosotros.